म्हारा दायजा में देया है बर्तन, तमा घर तो चाय पीने को एक कप भी नी थो। अभी तक नी आयो यो आदमी। चलो, लसन वैसे सारी उखाड़ दिए, थोड़ी बहुत बची पर रोटी पानी खाई के बाद उखाड़ दूंगा। रुको यहीं। हाँ, कई के, कई चाय आय बनेगी नी? हाँ, चाय तो बना ली, बर्तन रखिया जो मांज दो। चाय बना के पी ली और मासर नी बचेगी? पी ली मैंने तो चाय, दूध तो इतनो सोक थो। लो ये बर्तन तम तो पकड़ो इनके, मांजो, पकड़ो। हे भगवान, मैंने तो ब्याव करके गलती कर ली। रोज को रोज बर्तन मांजू, कैसा दन आ गया। ओ, या बेरा भी करना कां से रखी थी म्हारे किस्मत में। दादा होन, तम ब्याव को सोच समझ के करजो। ओ, कद तक मांजू बर्तन होन? ढंग से मांजो बर्तन, फोड़ मत दीजो। म्हारा दायजा में देया है बर्तन, तमा घर तो चाय पीने को एक कप भी नी थो। हाँ, तो दायजा में के चार बर्तन देके बड़ो उदो कर दियो, पहले हम के भूखा मरता था के? ज्यादा जबान मत लड़ाओ तम तो म्हार से। ये बर्तन साफ करो फटाफट, अने कपड़ा पड़े, कपड़ा धोजो अभी तो। हे भगवान, के सारी जिंदगी बर्तन मांजे करूँ, लत्ता धोया करूँ मैं कई? असी तेज बेरा कोई के मत दीजे भगवान। लो, ये कल सांझ का और रह गया था, ये और मांज दीजो बर्तन। भगवान किस कसूर की दी है मुझे सजा। लो, मांज दिया बर्तन। कई पटलन, मांज दिया मैंने बर्तन, रोटा वोटा होए तो दे दे। इतनी तेज मत बोलो तम तो म्हार से। तमने कई बर्तन मांज के एहसान नी करियो म्हारा ऊपरे। हाँ, कर दूंगा रोटा वोटा तो, पर है नी, तम वो ऑनलाइन पे जाके वो केवाईसी करा, वो बनाए नी, वो लाडली बहन योजना को कजा कई फार्म भरा रह्यो, वो में कराई आओ म्हारी केवाईसी। गांव में सबने करा लियो, तमने म्हारो कई भी नी करायो, केवाईसी कराई आओ। 1-1 हजार रुपया मिल रहा है सबके, म्हारे भी मिलेगा 1-1 हजार रुपया, म्हारे 1000 रुपया चाहे। हाँ, थारी केवाईसी तो करवाई आऊं मैं, पर एक शर्त पे, लत्ता तो नी धुआगी नी तू म्हार से? हाँ, नी धुआऊं मैं कपड़ा तो, पर तम म्हारी केवाईसी करवा के आ जाओ। रुक जाओ, मैं कागज लाऊं तमारे। ई लो, ई लो, ई कागज, ई केवाईसी करवा दीजो। लो, यो काम और बच गो तो, यो और करवाइयो, कई मतलब सांझ तक रोटा मिले नी मिले। दाई जी, इतना गांव में जात्रा लगी, म्हारे 200 रुपया दे दो। कई तो थारी माय ने बर्बाद कर दियो, कई तोने बर्बाद कर दियो। कई पैसा झाड़ में लेगा तो हला के खिरा लेंगा उनके। दाई, तम 200 रुपया दो कि नी तो म्हारे, नी तो गांव में सबसे कह दूं तम बर्तन मांजो, कपड़ा धोवे। अरे नी बेटा, मैं तो मजाक कर रहा हूँ, तू 200 की जगह है नी, 300 ले, पर गांव में कोई से मत कीजे कि मैं घर बर्तन मांजू, कपड़ा धोऊं है। हाँ दाई, तम टेंशन मत लो, मैं कोई से नी कुआ, तम बस तमारी जेब ढीली करे करो। 300 रुपया था जेब में, वो भी वो छोरो छुड़ा लेगो। ले पटलन, 300 रुपया था म्हारा कन, वो भी वो छोरो जात्रा में लेगो। थोड़ा बहुत पैसा दे दे म्हारे केवाईसी करवाने का। कायले भी चिल्ला रहे, तमने कई गिन के दे दिया कई म्हारे पैसा? म्हारे सांझ तक केवाईसी चाहिए, कसे भी करवा के आओ, नी तो सांझ तक रोटा भी नी मिलेगा। हऊ, कई का से उधार सुधार लेकर करूँ मैं केवाईसी, सांझे रोटा कां से मिलेगा? काय की मनक जिंदगी दी भगवान तोने, असी बेरा और असी जिंदगी कोई के मत दीजे। लो दा, 300-400 रुपया उधार दे दो यार, म्हारी बेरा जान खाई जा री, केवाईसी करवानी हो क्या? पैसा तो है यार, पर थार कई एक बेरा को लफड़ो है, थार दे दूंगा, पर थार सांझे देना पड़ेगा म्हारे। अरे हाँ, दे दो यार, अभी तो पैसा यार, नी सांझे म्हारा रोटा नी मिलेगा, तो मैं सांझ तक पूरा पैसा दूं मैं। हाँ, पैसा तो है यार, पर म्हारे सांझे देना ही पड़ेगा थारे, म्हारी बेरा खराब है, म्हारे बाजार करनो सांझे यार। ये ले 300 रुपया। किनंग है यार श्याम डोंगरे एमपी ऑनलाइन यार, मिल जाए तो मैं फार्म डाल दूं। अरे वो मायगी, जाकर अभी हाल फार्म डाल दूं मैं। लो भाई साहब, म्हां घर वाली की ई केवाईसी कर दो, लाडली बहन योजना वाली। ओके 1000 रुपया चाह रिया। ठीक है, कर दूंगा। तुम्हारी घर वाली का आधार कार्ड दे दो। यो लो। आधार कार्ड पे वो थी भाई। भाईसा, तुम्हारा आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक नी है। फिर कई होएगो? मतलब, म्हां घर वाली की ई केवाईसी रुक जाएगी? पहला तम इना आधार कार्ड में मोबाइल नंबर अपडेट करा के लाओ, फिर होगी तमारी केवाईसी। हाँ, मैं जाऊँ ना, आधार कार्ड से नंबर लिंक करा के लाऊँ मैं, कागज दो तम तो। हे भगवान, ये आधार कार्ड से नंबर लिंक कना कां होएगा अबे? और ना म्हां घरवाली की केवाईसी हुई, वो घर जाऊंगा तो मार तो मारेगी और कपड़ा धुआएगी, अन रोटा लग नी देगी, 3-4 दिन भूखा रखेगी म्हारे वा। कई करूँगा अब मैं, पर हो काम तो करनो ही, करवाएगी सारी काम तो है। हाँ, कई करूँ अबे, जाऊँ घरे, वोसे कह दूंगा लत्ता मैं ही धो दूंगा, बर्तन भी मैं धो दूंगा, बस तू चिल्ला चोट मत करजे, और का हाथ में मैं ही गूंद दूंगा।